لاڑکانہ میں قائم خیمہ بستیوں میں سیلاب متاثرین کی تکالیف کم نہ ہو سکیں۔ بھوک، بیماری سمیت انیک مسائل نے خیمہ بستیوں کا رخ کر لیا ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے لاڑکانہ میں سیلاب متاثرین کے لیے خیمہ بستیاں تو قائم کی گئی ہیں، لیکن سیلاب متاثرین کی مناسب دیکھ بھال اور وقت پر کھانا نہ دینے کی شکایات اب بڑھتی جا رہی ہیں۔ ابے دوا نہ مان آئے گا، مئے چکاں چمڑی بیماری دی بھی دوشتا، دست الٹی کالرا دی بھی دوشتا۔ ہوے چاور طریقہ چکا، مار راشن دے نہ ملگیں، ایں کھلیا آسمان چکا نشتی ہوں، ٹائنٹ دے نہ ملگا، مجبور ہوں سجو کیمپ۔ ادا باز کمپنی مردوں چانڈے آں، کھوسگ آں، دوہیں قوم آں، میں وزی ہر وزی مثال ہر قوم ہے، ادا مجبور ہوں کھلیا آسمان چکا نشتی ہوں۔ ما پنڈے ہوں بازار چا، نہ مار راشن ہے ملگی، نہ مار ٹائنٹ ہے ملگی، مردوں کالرا دی بھی دوشتا۔ چمڑی بیماری بھی دا، دست الٹی بھی دا۔ راشن نہ ملے، لنگن سرا کتی نہ مارا کھیمو نہ چھی، روش کا کتی۔ غریب مردوں سے 2 مہینہ بدو میں بشو مارا کاش نہ ملے۔ غریب ہوں ما۔ میں مرد شی جدو ہے، کاش نہ کھنے، دھندو ہی نہ کھنے، غریب ہم کسے بچا تو روش چکا کتی۔ دوئی مہینہ کتی نہ ننگنے نہ چے، چاور ماں، چاور ورم چک میں بیمار بے کم، دست الٹی بھی ہوں۔ مارا ہچ نہ ملے دا، مارا مہینہ کھن بے شو ہچ نہ ملے دا، راشن واشن نہ ملے دا، چک بک بیمار انت۔ ہنا با، نہ تمبو ہے ملے دا، نہ چیے۔ ہوا چکا دادی انت بابا، ڈی سی صاحب آخ کا، اوکا اگر تو نہ آخ کا۔ رن زال، مون کي ڪا شيءِ نٿي ملي. منهنجا ٻچڙا بک تي ويٺا آهن، اسان بکون ٿا ڪاٽيون. اسان کي ڪالرا بيماري ٿي وئي آهي، مليريا بيماري ٿي وئي آهي، اسان جا علاج به نه آهن. ادرو بیمار ہے، مارے ہچ نہ ملگئے، کا شے نہ ملگئے، ہما دے یا تو بڈائی۔ کلا کلا بچہ کشتو آتا گئے، دا ہچ مار نہ ملگا، رگو یک تمبو ملے دا، میں ہچ نہ ملگئے، میں بس میں بچہ بیمار ہاں۔ ان خیمہ بستیوں میں نہ تو صاف صفائی کا بہتر کوئی انتظام کیا گیا ہے، نہ ہی کھلے آسمان تلے بیٹھے سیلاب متاثرین کے لیے عارضی چھت کا بندوبست کیا گیا ہے۔ اگر بھوکے لوگوں کو بہتر اور وقت پر کھانا فراہم نہ کیا گیا تو آنے والے دنوں میں سیلاب متاثرین کے لیے بڑی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، جس سے بڑا المیہ بھی جنم دے سکتا ہے۔ کیمرہ مین شہر آلوڈو کے ساتھ نثار لوہر، وش ٹی وی، لاڑکانہ۔